ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ମା ଘରକେ ଯିବାର୍ ଆମେ ବି 10 ଦିନ ଖଣ୍ଡେ ହେଇଯାଇଥିଲା ନ, ଆଉ ଆମେ ଇଟା ଭାବଲୁ କି ଚାଲୁନ୍ ମାର୍କେଟ ଟିକେ ଯିମା, ବହୁତ ଜିନିଷ୍ ଟିକେ ଘିନବାର୍ ଥିଲା ବେଲେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ନେକେ ଆମର୍ ସାନ ବାବୁକେ ଧରିକିରି ମୋର୍ ମା ସାଙ୍ଗେ ଆମେ ମାର୍କେଟ ଗଲୁ, ବଡ଼ ବାବୁକେ ନାଇଁ ନେଇ। ତ ଇଟା ଅଟୋରେ ଯାଉଛୁଁ, ଦେଖୁନ୍ ଆପଣମାନେ। ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦୁକାନକେ ଯିମା, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦୁକାନ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ ଅଛେ, ମେହେର ବସ୍ତ୍ରାଳୟ ବୋଲିକିରି ପୁରା ମେନ୍ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ ଇ ଶାଢ଼ୀଟା ଅଛେ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଉଛେଁ ଲୋକେସନ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଗଲେ ବଡ଼ ବଜାର ଆଡ଼େ ଦୁର୍ଗା ମଣ୍ଡପ ପଡ଼ବା, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଗଲେ ପଞ୍ଚରଥ ମନ୍ଦିର ପଡ଼ବା। ତ ବିଜୁ ପଟ୍ଟନାୟକ ଛକର ବେକ୍ ସାଇଡ୍‌ରେ ଇ ଦୁକାନଟା ଅଛେ। ତ ଇନେ ଦେଖୁନ୍, ଇନେ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଡ୍ରେସ୍, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ମିଲୁଥିଲା। ତ ଇନ ବହୁତ ମାନେ ଇ ଦୁକାନର ଶାଢ଼ୀ ବହୁତ ମାନେ କ୍ୱାଲିଟି ଭଲ୍ ଥିଲା ଆଉ ରେଟ୍ ବି ଭଲ୍ ଥିଲା। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ କେତେଟା ଶାଢ଼ୀ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ ଡବଲ୍ ଧଡ଼ିର। ଦେଖୁନ୍ ଇଟା, ଇ ଡବଲ୍ ଧଡ଼ିର ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପଡ଼ବା, ଇତାର ରେଟ୍ ସେମାନେ କହୁଥିଲେ 6200 ନା 6300 ବୋଲିକରି। ତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଇନେ ରଖିଛନ୍। ଯଦି ଆପଣମାନେ ସୋନପୁର ଆସୁଛନ୍ ଆଉ ଯଦି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଘିନବାର୍ ଲାଗି ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ହଉଛେ, ତ ଇ ଦୁକାନକେ ଆଇବେ। ମେହେର ବସ୍ତ୍ରାଳୟ ମେନ୍ ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ନ ଅଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ, ଆଉ ଇତାର କଲର୍ ମାନେ ବି ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଥିଲା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋବାଇଲରେ ଟିକେ ଫିକା ଦିଶୁଛେ, ନାହେଲେ ପୁରା କଲର୍ ମାନେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଥିଲା, ଡିଜାଇନ୍ ମାନେ ବି ପୁରା ସାର୍ପ ଥିଲା। ଆଉ ଆଜିକାଲି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଅନଲାଇନରେ ଶାଢ଼ୀ ତାମାନେ ଲୁକ ମଗଉଛନ୍, ତ ଦୁକାନୁ କେହି ନାଇଁ ଘିନବାର୍। ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଚାଉଁ ଆଜି ଦୁକାନକେ ଯିମା ଟିକେ ଆଉ ଶାଢ଼ୀ ଶଢ଼ା ଟିକେ ଦେଖମା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋର୍ ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେ ଆନବାର୍ ଥିଲା, ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ, ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋର୍ ମା ଲାଗି ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେ ଆନବାର୍ ଥିଲା ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଆପଣମାନେ, ଆଉ କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ରଖିଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇନ ସୋନପୁରରେ ତାମାନେ ବହୁତଟେ ଦୁକାନ ଅଛେ, ବାକି ଇ ଦୁକାନକେ ମୁଇଁ ଇଟା 2 ନମ୍ବର ଥର ନା 3 ନମ୍ବର ଥର ଯାଇଛେଁ। ତ ଆଉ ଆହୁରି ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ, ମାନେ ରଖିଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଆସୁଛନ୍, ମେହେର ବସ୍ତ୍ରାଳୟକେ ଆସବେ, ଆଉ ଇନ ତାମାନେ ଇନର୍ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖବେ, ଇନର୍ କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖବେ, କ୍ୱାଲିଟି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା। ଅନଲାଇନର ଶାଢ଼ୀ ଯେନ୍ ମାନେ ମଗଉଛନ୍, ସେମାନେ ଇ ଶାଢ଼ୀ ସାଙ୍ଗେ କମ୍ପେୟାର କରବେ। ହଁ, ଅନଲାଇନ ଶାଢ଼ୀରୁ ଦୁକାନରେ 100, 200, 300, 400 ଟଙ୍କା ନଉଛନ୍ ଅଧିକା। ଏଟା ତିନି ପ୍ରକାର ଭେରାଇଟି ଅଛି। ଏଟା ମିଡିୟମ ଭେରାଇଟି ଏଟା। ଏଟା ନହେଲେ ଲୋ ଭେରାଇଟି ଅଛି। ଶାଢ଼ୀ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଅଛି। ଏଟା ରେଟ୍ କେତେ? ଏଟା 8750। କଟବା ବାଲା। ଆଉ ଗୋଟେ 12,000। ଅଛି ଭଲ। ଏଟା ଟିକେ ହାଇ କ୍ୱାଲିଟିର। ଏଟା ପାଟ ମାନେ ବି ଅଛି ନି? ହଁ, ପାଟ ବି ଅଛି। ଯେତେ ସୁତା ଶାଢ଼ୀ ଅଛି, ପ୍ରାୟ ଡିଜାଇନ ସବୁ ଆମେ ପାଟର ପକେଇ ଯାଉଛି। ଆଉ ଏ ପାଟ ବାଲା ବି ଟୋଟାଲ ସବୁ କରୁଛନ୍, ହଁ। ଅଲଗା ଅଲଗା କରୁଛନ୍।